Ajab'ees, re' nib'ihnaal hin Fernando Quej Tipol, kinkamanik ayu' pa Komitaat San Pablo Tamahú, Alta Verapaz. Yu'naak xojkiyuq'eej chipaam i jenaj tijinik tz'ihb' qaq'oral reh Poqomchi'. Ajwal wach chi qeh hoj nqatijuj riij nik' wo' wach chi ritz'ihb'aljiik, nik' wach qaq'oral, ru'um aj re' yu'naak je' wo' chi risahchiik wach i qaq'oral pan qatamahun, lik pa' noq kaxlan q'orik chi qojq'orik. Ru'um aj re' ajwal wach chi re' hoj, re' taqe ha' wach chi qaaj wo' hoj, wilik qajunk'aam, ne nqa'n chi ne nqatijuj riij. Holohik i re', re' Academia de Lenguas Mayas, re're' xik'am loq taqe kamanik wili. Ru'um aj re', re' hoj nqak'ax wach ha' wilik k'ahchi', ru'um aj re' chi ne nqatijuj, wilik yu'naak k'axik chik i q'orik nqa'n pan Poqom, ajwal wach pan qak'achariik, pan qakamaj, aha' yu'naak nkipahqaaj qeh. Ayu' pan oficina reh Catastro Municipal reh Komitaat, ayu' kik'ulik qatinamiit chu'nchel taqe aj Poqom, ru'um aj re' nqaq'oreej taqe pan Poqom wo' hoj. Ajwal wach je' wo' pan rehreh wach oficina kik'ulik taqe, wilik wo' taqe aj Q'eqchi', wilik wo' taqe kaxlan q'orik, ma' je' ta, ru'um aj re' ajwal wach chi nqatijuj taqe q'orik. Dios taq aweh chu'nchel aha' wilik xojab'iraj, xa re're' junk'aam. K'aleen, re' nib'ihnaal hin Carmen Aida Caucha, kinkamanik kuuk' ha'lak'un. Re' ha' wilik i tijinik nanqato'aam chiwach q'iij wili narikamaniik weh chipaam nukamaj, aha' yuuq' chik nanikojom taqe nuhuuj. Re' qaq'oral tz'ajwal wach, re're' npahqarjik qeh. Tz'ajwal wach chi naqaq'oriik chipaam qaq'orb'al Poqomchi', aha' pa' yuuq' naqokan, ne qo'ooj pan k'ayb'al, pan Komitaat, on ma' re' ha' yuuq' chik je naqaq'oriik pan qaq'orb'al. En Dios taq aweh, jarub' taq xinab'iraj. K'aleen taq, re' nub'ihnaal hin Patrocinia Jucal, kinkamanik ayu' pan Komitaat reh Tamahun. Re' hin Coordinadora de Oficina Municipal de la Niñez, Adolescencia, Juventud. Chipaam i q'iij wili naqatik'aam ruuk' ha' wilik i curso vacacional, ha' wilik i tijinik wili, ru'um noq chi nkamaan qeh kab' hoj aj kamanoom ayu' reh pan Komitaat, nkamanik qeh ru'um noq wilik taqe tuut, jaaw, kik'uch cho loq kikiq'orik pan qaq'orb'al Poqomchi', ajwal wach chi ne nqak'ul taqe, chi ne nqaq'oreej taqe pan kiq'orb'al. Nkamaan qeh pan qakamaj, ha' pe' chik yuuq' pan qab'eeh, ajwal wach chi ne nqatijuj i ritz'ihb'jiik, i riq'orariik i qaq'orb'al Poqomchi'. Ma' ne ta qok'ixik ru'um qaq'orb'al, ru'um noq re're' qawii'. Ntiyoox wo' keh taqe Academias Mayas, xokikapaaj cho loq chi riij i curso wili, re' taqe keh nakik'uhtaam qeh chipaam taqe q'iij wili, nkuy'eej chi ne nqareq chi riij i qaq'orb'al je' wo' tz'ihb'jiik. Dios taq aweh taq wilik, jarub' taq xinab'iraj cho loq, reh xa re' wilik kiib' inq'oral.